Республикаса ыджыд овмӧсъяслы бергӧдасны сьӧм служебнӧй оланін стрӧитӧмысь. Тайӧ 70%. Та могысь юкӧма 36 миллион шайт. Артмӧ тайӧ сиктса инъяс сӧвмӧдӧм уджтас подулын. Татьяна Супряткиналы кыв. Минсельхоз ӧні кывкутӧ ӧтпырйӧ кык туйвизь вӧсна. Тайӧ видз-му юкӧн да сиктса мутасъяс. Кык туйвизь, а сідзкӧ, сьӧмӧн могмӧдӧмыс федерациясянь вермас лоны унджык. Порядка 800 миллионов было, из них 200 миллионов федеральных денег. Уджтас вылӧ вӧлі юклӧма 800 миллион, 200-ыс тайӧ вӧлі федеральнӧй сьӧм. Локтан во вылӧ урчитӧма 300 сайӧ миллион нин федеральнӧйыс. Программа паськаліс, содіс и позянлуныс унджык кыскыны сьӧм. Ыджыд удж кутас мунны сиктъяс сӧвмӧдӧм серти. Веськӧдлысьяс водзын сулалӧ мог нуӧдны инвентаризация, мый эм, а мый оз тырмы, донъявны. Кулӧмдінын мунӧ нин ыджыд удж, паськалӧ выль микрорайон. 700 сайӧ морт овмӧдчыны сэн вермасны. Порядка 220 земельных участков было предоставлено, площадь участков в среднем около 900 квадратных метров. 220 участок лӧсьӧдӧма стрӧитчӧм улӧ. Том семьяяс унджыкӧныс веськалісны. Унаӧн сулалісны чередын субсидия вылӧ. Личӧд босьтысьыс миян уна, уна категория. Керкаяс стрӧитӧны, а миянлы колӧ туй лӧсьӧдны, ва нуӧдны да югзьӧдны. Кӧрткерӧсын тыр ӧдӧн кыпӧдӧны фермаяс, мед содтыны нӧшта йӧв, кӧть и талун нин ыджыд ӧдӧн уджалӧны. Восьлалӧны водзӧ Сыктывкар да Луздорса овмӧсъяс. На сегодняшний день ведутся проектные работы. Талун дасьтам проект выль ферма вылӧ, 1000 юр лӧсьӧдам содтӧд. Аванс вештім нин, стрӧитчыны заводитам 25-ӧд воын. Минсельхоз дась отсавны аграрийяслы, но талун кыптісны неыджыд мытшӧдъяс сӧвтӧмын субсидия вештӧмын. Есть проблема с выделением средств на компенсацию субсидий для молока. Эм мытшӧдъяс йӧв да техникаысь компенсация вештӧмын. Фермеръяс ёна выльмӧдчӧны, ньӧбӧны уна техника. Республикалы колӧ отсавны аскадӧ. Кӧсъям содтыны компенсациясӧ, мед кокньӧдыштны олӧм аграрийяслы. Талун республикаын выльмӧдӧма 220 машина, а компенсациясӧ вермасны вештыны сӧмын 70 техника вылӧ. Канму отсӧгтӧг аграрийяслы водзӧ выльмӧдны автопарк оз артмы, вывті дона тайӧ. Татьяна Супряткина, Виктория Палкина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал.